Tokî, toquer. I toke à l'uch, il toque à la porte. Rlokter, torchonner. I rlokéye èl tatche, il torchonne la tache. Tôrde, tordre. I tôrt ès' mwin, il tord sa main. Stwâde, tordre pour extraire. I stwât èl loke, il tord le vêtement. Brûler, torréfier. Èle brûle èl cafeu, elle torréfie le café. Tôrtiyî, tortiller. I s' tôrtîye come ène gate, il se tortille comme une chèvre. Tayî, tailler. Faut tayî lès-âbes, faut tailler les arbres. Ès' tére, se taire. Èl fîye ès' tét râd'mint, la fille se tait très vite. Tambourer, tambouriner. I tamboure pou l' mârche, il tambourine pour la marche. Touchî, toucher. Dji touche èm' quinzène, je touche ma quinzaine.